Hello, ripengrang, sakantikon mingsaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 22, 5 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formula-oniko on·atgen, jemangan na·simang da·alni formula-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni formula-ko on·atna skang mijalni result-ko niplatna, mijalo de first-o bai dak kal·ana, 37 kal·a mo. 37 kal·a. 37 kal·a. Second-o de beta kal·jok, 57 kal·a mo. 57 kal·a. Ian mijalo de na·simangna house-ba anga na·simangna 7-ko on·achim, ending-ba 7-ko on·a. Mijalo house-ko de beta-ko on·achim anga. House-ko de na·simangna 0 ming 7-ko on·achim mo. 0 ming 7-ko on·achim. Ending-o de 7 aro 6-ko on·achim. Ian 7 ending namen success ong·a. Aro hit number-o anga na·simangna 37 on·a gnang ne. Mijalni video-ko na·simang nie nibo. Ia 37-ko on·a gnang. Jemangan mijalni hit number-ko ra·a, ua mande man·engnaba donga. Jemangan ra·ja, ua mande man·ja mo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikengchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. Da·alni hisapoba anga na·simangna ra·baha, jemangan kal·na sika, kal·na gita man·gen. Jemangan kal·na sikja, na·simangni hisapo melejaode kal·gijaba donaibo mo. Ia salgni joljol ong·engaha, salgittam ong·engjokchim. Ia 67 kal·gipao anga na·simangna 6 house-onikon hit number on·achim. Deba 67 kal·jok, 68-rangkoso on·a. Deba mijal, mane salde na·simangna ian 81 kal·gipao hit number on·a. Aro mijal 37 kal·gipaba hit number on·a mo. De, da·alni house-ko anga na·simangna ta·rake on·angna. Da·alni house-o de beta-ko anga ra·baenga. Da·alni house-o de na·simangna anga 9-ko man·a ne. 9-ni value-ara 4. Ending-o de beta-ko man·ana. Anga 0-ko man·a, 9-ko man·a. Jemangan na·simang house ra·na sika, house de na·simang 9 ming 4-ko ra·bo, ending de 0 ming 9 mo. Da·ode house ending-oniko tari kal·ode mijal gita na·simangna guti de bang·jawa, skangba na·simang 94, 49 dake kal·bo. Aro 09, 90, 04, 40, 99, 09, 90, 49, 94 mo. Iano kal·na gita na·simangna guti mingchikkungni gapja, da·alo kal·nagipade na·simang guti tari kal·na sikode tari kal·aibo. House ending-oniko guti tari kal·nagipade. Da·o PL number-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni PL number de 88, 99, 99, 11, 00, 44. Iako na·simang ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, uniko de ia 00-ko on·atenga aro ia 44-ko on·atenga, ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni PL number de iarangan, jemangan PL number-ko kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen mo. Da·ode na·simangna anga direct number-ko ra·baenga mo. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number-ko kal·na sika, anga na·simangna 1 house-oniko select ka·e ra·baenga. 18, 13, 17, 19, 14. Iako na·simang direct number-onikode ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, uniko de na·simangna angni formula-ni gita ia 18-ko on·atenga. Aro ia 13-ko on·atengamo, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De apsan dake anga na·simangna hit number-koba ra·bengamo. Da·alni hit number-ode anga mingsa house-oniko ian 2 house-oniko select ka·e ra·benga. 25, 24, 26, 20, 28. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang uniko de na·simana ia 28-ko on·atenga. Ia 25-ko on·atenga ne. Jemangan kal·na sikachim, kal·aibojok. De, anga da·ode na·simana jumangko name aganate ninamo. Jumangde name nika. Ian na·simangna 2 bajirangni sumoi ong·genmo. Jumang nikani sumoide 2 bajirangni sumoio, 3 bajirangni sumoi ong·genkon. Jemangan na·simang jumangko pi ra·e nina sika, ra·e nina gita man·aigen. Da·ode ramade ian dake dongamo, ramade donga. Da·ode iano nok ge·sa dongana, butchuma budepani nok. Da·ode ia budepara namen sakamengana. Ia sakamani gimin bikoara be·en sengana auatna niming ia chi tengkiona ra·angamo, chi tengkiona ra·angora bisongara jikse auenga, butchuma budepa. Da·ode chrike biara sin·ana ianon buradi bilsimi auengamo, chiwario bilsimi auako nika. Na·simang dake ia jumangko pi ra·e nina sikode ra·e nibomo. Jumangde anga namen nika, na·simang jumangko ra·e nina sikode ra·e nibo. Ia chiwaride na·simangna bet ong·gen. Chiwaride 8 ong·gen ne. 8 house ong·naba donga. 8 house ong·naba donga. 86, 68 dake ong·naba donga. Aro me·chikmaba donga jokona. 58, 85. 85 ong·naba donga. Ian dake na·simangna kal·naba donga. Jumangchi indake nikamo. Da·ode saksa mande me·chikmaba ia sagipanan mikora plate gittam ra·baengamo. Plate gittam ra·baenga. Ian dakeba nika. Miba na·simangna song·giminde 8 ong·aia. Song·giminba song·gijaba 8 ong·amo. Bang·ani gimin 8 ong·aia. Na·simang ian apsan 85-an ong·ainaba donga, ong·jaode 80 ong·gen ne. 80 ong·gen. Ia minggnioni 08 dake ra·na gita man·gen. 80, 08. Iako me·asa sakgni budepako aldugipara, me·asa sakgni re·angeming bisongara auatna am·engachimo. Auatna am·ora an·tang auaenga. Biara ia tengkio, chiwario auengamo. De, na·simangna jumangkode salantian rongtal rongtale aganatachim, mijalba na·simangna chipu mangsani chakate niatako aganpako na·simangna mijaloba ian 7 ending-ni name kal·amo. Anga na·simangna 37-kode hit number-o on·a mijalo, jemangan hit number-ko ra·a uamangde man·engnaba dongamo. Anga pangnan na·simangna ending-ba 7-ko on·ata mijalode, jemangan mijalni video-ko na·simang nia ma·sigenmo aro ra·a man·igen. Ian na·simangna salgittam joljol ong·engjokchim. Ian 67 kal·gipaode na·simangni anga hit number 6 house-oniko on·achim. Aro sochesa kal·gipaba na·simangna hit number chet, 8-niko on·amo. Aro mijaloba na·simangna 3 house-oniko hit number on·achim mingbonga. Ian na·simangna salgnide namen nange on·a. Salsade 67 kal·gipaode nange man·jajokmo. Jemangan jumangko pi ra·e nina sika ra·bo, jemangan isapko ra·na sika na·sima ra·na gita man·aigen. De, da·alni video-de rangsan isupa sakantiko mitela.